یحیی خو آخرین شهادتٚ درباره‌یٚ عیسی دهه. بعد از اون عیسی خو شاگردأنٚ امرأ به دهاتٚ اطرافٚ یهودیه بوشو. اون چند روزی اویه بیسه و مردوم تعمید بده. یحیایم عینونٚ میأن نزدیکٚ سالیم تعمید دیی، چونکی در اویه آب زیاد بو و مردوم اموییدی و تعمید گیفتیدی. او وختی بو کی یحیی هنوز به زندان دنکفته‌بو. ایدفعه بینٚ یحیی شاگردأن و ایتأ یهودی رسمٚ تطهیرٚ وستی بحثی به وجود بمو. پس یحیی ورجه بموییدی و اونٚ بوگفتیدی: اوستاد، اونی کی تی امرأ او طرفٚ رودٚ اردن ایسه‌بو و تو درباره‌یٚ اون شهادت دیی، الأن خودش تعمید دهه و همه اونٚ ورجه شیدی. یحیی در جواب بوگفته: هیچکی نتأنه چیزی به دس بأوره مگر اونکی از آسمان به اون عطا ببه. شومأن خودتأن شاهدید کی من بوگفتم کی من مسیح نییم، بلکی پیشاپیشٚ اون روانه بوبوستم. عروس دامادٚ شینه، اما دامادٚ رفیق کی کنار ایسه به اون گوش کونه و از ایشنوستنٚ دامادٚ صدا شادییٚ زیادی کونه. می شادییم اطویی تکمیل بوسته. اون بأید جلال پیدا بوکونه و من بأید کوچیک بم. اونکی از آسمان ایه از همه بالاتره، اما اونی کی از زیمین ایسه زیمینییه و از چیزأنٚ زیمینی حرف زنه. اونی کی از آسمان ایه از همه بالاتره. اون از اونچی کی بیده و بیشنوسته شهادت دهه، اما هیچکی اونٚ شهادت قوبیل نوکونه. کسی کی اونٚ شهادت قوبیل بوکونه، بر راستییٚ خودا مهرٚ تأیید بزه. چون اونییٚ کی خودا اوسه کوده، خودا کلام بیان کونه. چون خودا خو روح به یک میزان عطا نوکونه. پئر پسر محبت کونه و همه چیز به اون بیسپرده. اونی کی به پسر ایمأن دأره، زندگییٚ ابدی دأره، اما اونی کی از پسر اطاعت نوکونه، زندگییٚ ابدی نیدینه، بلکی زیرٚ غضبٚ خودا مأنه.